Ta toiggal faagail, well, ta shin faagail ayns minnid ny jees, nagh vel? As my t'ou geearree yn sarey, ta shen faag. Like faag shen. Yeah, faag shen, faag eh er y voayrd, or yn red gollrish shen. As my t'ou geddyn rea rish yn F, as cur D stiagh, ta shen daag, like, so, ta faagail sort of nish. Yeah. Faag yn sarey as daag, like, sort of yn red va taghyrt. Yeah, so yn emshir chaie ta shin gra. So daag, oh, foddee oo gra daag mee yn, well, cha daag shin yn thie moghrey jiu, cha daag. But my t'ou gra, jean shoh reesht, faag, as cur M ec y jerrey, faag yn, faagym, like, yeah. Or faagmayd. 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 Vel shen kiart? Cha nel shen kiart. Faag, faagmayd ayns minnid. So faagym, you know, faagym yn thie, you know, ayns minnid. Faagmayd yn thie, as goll magh dys y phatio. So faagail, faag, faag eh, cha daag shin yn thie moghrey jiu, as faagmayd as goll stiagh ayns y phatio ayns minnid ny jees. Gura mie ayd, wooinney, shen symoil.